Ас иахьа ҳазлацәажәо ҳазегьы ҳгәы ԥжәаны, зегьы еиқәыбгеит ҳәа ихаҳҳәо уигьы ииашаӡам. Иахьа уҩыза алшара ҳамоуп, абри ҩыза алшара ҳамоуп, рызегьы еиҿкааны иргьежьны ҳаԥсуарагьы еиқәҳархо, ҳхатәы бызшәа еиқәҳархо, ҳадемографиа азҳара, уҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵаратәы ҳара иҳамоуп аԥсуаа алшара. Ус иҟоуп аԥсҭазаара, аԥсыӡ иашьҭоуп еиҳа ихыҵаулоу аӡыжьқәа. Ҳара иаҳҭахуп еиҳа ихымариоу, еиҳа ихьеиӷьу. Аџьабаа ҳбар ҳҭахӡам. Абра шәалацәажәон, ҳара ҳдепутатцәа иахьа аӡәгьы мааӡеит. Иахьа ҳҳәынҭқар ҳалацәажәон. Уа итәоу дусҭцәада, ҳашьцәа ракәӡами, ҳаиҳабацәа ракәӡами, ҳара ҳакәӡами иҟоу уа? Ахара зхароу аԥсуаа ҳазегь ҳауп. Аӡәы имацара ихараӡам. Сара сиит Џьырхәа ақыҭан, ашкол салгеит. Асабша-мҽышала излауала Џьырхәа, сқыҭа сахьиз, иагсыжьӡом. Аҳабла сахьиз, аишьцәа, фҩык аишьцәа ҳауп. Ҳаилацәажәан, агәыбжьынтә ҳашьа, абри аҭыԥ уара иутәуп, ҳаб игәараҭа, излауала ҳувагылоит ҳәа, иахьа сашьеиҵбы дынхоит, дынҵоит, аџьықәреигьы ҳархуеит, ашәыргьы ҳамоуп, изахәҭоу, қыҭа нхамҩа иахәҭоу аԥсуа нхаҩы изыҳәан иҟоуп. Аԥхӡы улымҵкәан дунеихаан егьҟамлацт. Аибашьра ҟалаанӡа са сахаануп, аҭаҭынгьы ааҳцон, аҟанҷ ҳааӡон, аха атәахагьы ҳамаӡамызт, сара сыхәыҷын аха. Иахьа еилкаа усуп аҭагылазаашьа, Ҳаԥсны акәым, нҭыҵгьы даара ҳҭагылазаашьа ҽеиӡам. Иахьа 5 шықәса ҵуеит Гьачрыԥшь аурыс школ сахагылеижьҭеи. Ҵыԥх даҽа школк сыдыркылан, ҩ-школк иахьа сахагылоуп. Гьачрыԥшь ақыҭа, Ԥсоу, Ԥшоуҳәа иаҵанакуа депутат сыҟоуп, араион адепутатҵас. Сара Џьырхәа аҭагылазаашьа, ара ақыҭа егьеиӷьым, ақыҭақәа ирылацәажәахьеит, егьеицәам, уаагьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп. Уи ара ҩынтә-хынтә ажәа уҳәар афҩы гоит рҳәоит, ҩынтә-хынтә исзыҳәом, аха Гьачрыԥшь, Ԥшоуҳәа, Ԥсоу аҭагылазаашьа иармаҷны ишәзеиҭасҳәар сҭахуп. Аибашьра ҟалаанӡа иқәынхон 5000 уаак. 2011 инаркны иахьатәи ҳҭагылазаашьа, 2011 рзыҳәан иқәынхон 1416-ҩык. Иахьа иҳамоуп 2000-ҩык. Ашкол иҳаман 146, иахьа 200 рҟынӡа. Ари алҵшәа зиузгьы нас аҵыхәтәантәи ишәасҳәон. 10 шықәса рыҩныҵҟала аира ҳамоуп 150 рҟынӡа. Адунеи зыԥсахыз иҳамоуп 111. Адунеи зыԥсахыз. Аԥсуаа иԥсит рҳәаӡом, адунеи иԥсахт рҳәон. Саҭамзааит ус ахысҳәо. Аиеи. Аҳәса аазымгац, аҭаацәара иаламлац 15 рҟынӡа иҟоуп. Аха ижәдырыр сҭахуп, ижәдырыр сҭахуп, иахьа даара пату ақәсҵоит, аԥхьа иргылоуп сара сзыҳәан, сара нас ишәасҳәоит, даара пату ақәсҵоит, аԥхьа исыргылоит адемографиа, ҳхатәы бызшәа, ҳаԥсуара, бзиа избоит Ҳаԥсынра. Аха агьырҭ амилаҭқәа иҳаланхо пату рықәсҵом. Сахьазааиуа, иахьа Гьачрыԥшь ах-қыҭак 100% рҟынтәи армианқәа иқәынхоит 50%, аԥсуаа 20%, аестонеццәа 15%, 15% агьырҭ амилаҭқәа. Уи Ҳгьачрыԥшь, аҳәаа ухы аахысо, қыҭас иахьа иҳамоу ҳқыҭа, Гагра араион иаҵанакуа. Уи акы, аҩбатәи, Цандрыԥшь абжьаратә школ, аурыс школ аҩбатәи, иҳамоуп аурыс, иара аурыс школуп, аха аурыс сектор, аԥсуа сектор. Абра шәалацәажәон, Ада Кәарҷиа Алексеи-иԥҳа, ишәҳәеит зегьы, ишахәҭаз еиԥш иҟоуп ишәҳәаз зегьы. Знык салацәажәом, аха сара убри ашкол ахәыҷы иаҵанакуа иаармаҷны ишәасҳәар сҭахуп. Абра иҳамоуп, иныҟәу сгәалашәом, 2010 рзыҳәан иҳаут априказ аԥсуа школ ахь дцароуп, аурыс школ иҟалаӡом ҳәа. Иара иԥҵаны иҳамоуп. Азакон ыҟоуп, аха азакон ҳара ҳацныҟәар ҳҭахӡам. Уи уи зҵаара ицәырҵоит, ашкол иаҭаху арҵаҩцәа зхаӡом, абра ишәҳәеит шәхаҵкы сцааит, акәашара, ашәаҳәара, аспорт аганахьала изхаӡом, амни агородаҿ дынҭаҳҵар, ҳахәҷы зегьы дреиӷьушәа ҳгәы иабон. Аурыс школ дҭаҳҵар. Убри аҩыза аҭагылазаашьагьы иҳамоуп, Цандрыԥшь фба ыҟоуп ашколқәа, хԥа урысқәоуп, хԥа ерманқәоуп. Акзаҵәык иахьа зхагылоу абжакы урыс сектороуп, абжакы аԥсуа сектороуп. Иҳамоу ауадаҩрақәа еиҭасҳәар сҭахуп. Сара сықәсык ҵуеит убра имҩаԥызгеижьҭеи. Иҭысҵааит, абри аԥсуаа рыжәла зыжәлоу аԥсуа бызшәа еилызкаауа, абри аԥсуа сектор ахь аигасашьа исҭо ҳәа. Иахьа игәаҳҭар, аурыс сектор иҭоу иаҳа ирацәоуп, аԥсуа сектор аҵкьыс. Иаҳԥырхагахада? Аӡәымзарак аӡәы, ҳаҳәса ҳԥырхагахт. Аҳәса ирҳәо иахьа ахаҵәҟьа иҟаҳҵо ҳалагт. Ааи, ишәҭахызар шәгәы иалса. Аҳәса роуп иахьа иаауа, актәи акласс иаауа, рдокументқәа иарҭоит, бара шәыԥшәмацәа баҟоу, уи аамҭа имаӡам. Аԥҳәыс илҳәоуп иҟоу иахьа, матриархат уҳәозар иҳаргьежьт. Сара исымоу ауадаҩра ишәасҳәон. 2011 рзыҳәан аԥсуа сектор бжьҩык ҭалт, аурыс сектор 37-ҩык ҭалт. 2022 рзыҳәан 15-ҩык ҭалт аԥсуа сектор, аурыс сектор 41 ҭалт. Аԥсуаа рацәоуп, ааи, хаблагьы аԥсуаа рацәоуп. Сахьазааиз сынтәа анс иқәсҵеит, ас иқәсҵеит, азакон ҳара бзиа ҳбаӡом, иаԥысҵеит убри аҩыза. Ус саннеи исҳәеит ираҳаратәы сықәсык аԥхьаҟа зыбжьаз, ԥсуак зыжәла ԥсуоу аԥсуа сектор ахь дызгоит, аурыс сектор ашҟа дызгаӡом, изышәҭаху ирашәҳәа, ихышәҭаху шәца, шәҭахызаргьы ахада иҿы шәца, Аԥсны ахада, сара сажәа жәоуп, саҟәыҵ, ус изурны сыҟам. Нас аԥсуаа бзиа ҳбоит, апарламент рҳәеит, шәара шәышҟагьы иаст ихынӡаздыруа. Хаблагьы абас ргәы иаанагеит, абарҭ сеиҳабцәа ззасыр, сара сақәшаҳаҭхоит ҳәа. Аха сгәы ԥҵәеит, хәымз дуӡӡа асра иаҿуп, ари урыстәыла иҳәозар, почву подготавливают. Схәыцт, иқәсхт, нас сыззааиз убри ауп. Аурыс сектор аус зуа, ибзианы аџьабаа збахьоу, еилызкаауа ашкол амаҭәарқәа хәҩык срыԥхьан, иласыртәеит, хәҩык аԥсуа сектор аҿы здырра ҭбаау ласыртәеит. Ус ҳаицәажәеит. Зыԥсуа жәлоу рызегьы комиссиаҵас шәа шәышҟа инасышьҭуеит аԥсуа сектор ашҟа, иҭышәҵаауеит актәи акласс иаауа. Зыжәла ԥсуоу, зыбызшәа здыруа, илшозар, шәара изышәыӡбо еиԥш аԥсуа сектор ахь дҳашьҭоит. Сынтәа иҳадҳкылт 15-ҩык, ҩыџьа заҵәык рыжәла ԥсуоуп акәымзар, агьыс аԥсуара ҳәа иҟоу уаагьы ыҟаӡам. Урыстәыла ииз уи деилкаауп, уи деилкаауп. Уаҳа аӡәгьы масҵеит, уаҳа иасыргьы сара уи сыӡбаӡом, изыӡбо акомиссиа ауп сҳәан, уахь рышҟа неизгеит, нас акомиссиа ирыӡбоз сус алоуп, еилкаау усуп. Ааи, убас сынтәа иҳадҳкылт 15-ҩык аԥсуа сектор. Ҳара бзиа ҳбоит, агха аӡәы иаҳҭоит, ҳара иахьак ҳҳәар зегь ҳара шашәа ҳгәы иабоит, аџьабаа ҳбар ҳҭахӡам. Акзаҵәык исҳәар исҭаху убри ауп, ҳара ҳаԥсуаа ҳазегьы иҳамоу ауадаҩра иаҳдыруеит, ҳҳәо еибыҭаны аӡәы ишҟа ииганы ахара зхароу дҳаԥшуа ҳалагар, ус иаҳзеиҿымкааӡом. Ҳәо еибаҳҭар, ҳаԥсуарагьы еиқәҳархоит, ҳнамысгьы аанхоит, ҳдемографиагьы изҳауеит, зегь рыла бзиахоит.